May sumak pacha, ankasya hawa pacha, Hatun Punlla Inti Raymi chayamukukpi. Imashinalla kanakupankichik tukuylla mashiyukkuna, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi rimak yanapak Achil karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Pilchibuela llaktakupi kanakupanchik. Kay llaktakuka sakiripan Cotacachi kitipi, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapa. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor, tras de TV, soy Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad de Pilchibuela, que queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Hatun Punlla Inti Raymi chayamukushkakunamanta, runa llaktakunamanta tushukkuna tuparita charipan. Por el motivo como llegada de Hatun Punlla, Fiesta del Sol, está realizando aquí en la comunidad de Pilchibuela el encuentro de las comunidades danzantes. Esperamos que nos acompañe. Paktashaku kaykupi katipashun. Santa Bárbara llaktakumanta kayshina tushupan, de la comunidad de Santa Bárbara. Así se baila. Les recordamos que las inscripciones para el concurso de baile de disfraces se Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Y cómo se baila. Así es que bienvenidos, muy bienvenidos y muchas gracias. Bien, bien, caballo, chica, de nuevo. Chole, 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 tas, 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 tas. Shinapacha Santa Bárbara llaktapa tushuy kawsayka kapan kay Hatun Punlla Inti Raymipi. Así es la vida de la comunidad Santa Bárbara en esta fiesta del Inti Raymi. Shinapacha Santa Bárbara llaktamanta Pilchibuela llaktapi sumaklla tushuyta rikuchishpa kaparkani. Churukunawan, gaita flautawan, rondinwan, sumaklla tushushpa yalipankuna kapan. Kay Inti Raymi Hatun Punlla ña chayamukupashkamanta. Yupaychanchik, yupaychanchik ñukanchikkunawan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik anta. Kikin mashiyukunata yanapan, ña anchuripani Rafael Pérez Anrango. Tuparipashun kuti shukta kashna rikcha rikuchiykunapi. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay TV, la vida de las comunidades. Me despido deseando que pasen muy bien, muy bien. Su servidor, Rafael Pérez Anrango.